Si selo ngulu si ngulu ga, gobra Langpa Tayem kau ma abo. Ngulu si Rangmo ga nigrana, go Rangmo besok ka. Si ngulu nyepo longo longke dopa, Lelung besok ka nai. Lelung Rangmo ga si ngulu ga nyepo longo longke pangte, kolang taba kino veli dobipa. To ngulu pura gakam gapa to kuno. Sejeng ga ngulu me polo ga meeting dong na ga isebo selo ngulu si boundary am clear ba mage to kuna. Si Sangking Tap si ngulu ada gachi papa si malang nawa pamni ga gakam to no si ngulu Sangking saka sero si boundary pa aga to kuno. Ngulu clear mato na si be Tafu ba nai. So Sangking se Tafu direct sida ngulu ga boundary. Ngulu so Langpa ga no ngulu Lelung ga na boundary ai. Selo gula so 13 tarik so ngulu declare demarcation si clear ba mage to kuna. Te. Time ga ya. Malangam Donyi Polo tong arkim malangam loge na hoga abang abo gakam gapa bo hoga ngulu ga ato rago malangam lotolo selo ngulu on behalf of Langpa Development Committee, on behalf of soga Lelung Development Committee ngulu malang unanimously ngulu declaration madona selo gula ko ngulu Sangking Tap tu Tafu block a harap rungung ka bo ngulu sida bo ngulu boundary selo ngulu declare madokang. Hoga bo selo ga gachina si bingba nang ngulu si, soga si ngulu ek weakness. Ngulu bingba nang so si bingba nang soga abang abo gachina si bingba nang aro kau tam tambo, kau tam tambo so gachina ga. Pepe si aro long nye sang sang long sa bingba nang pe. Ho alo ngulu ga abo, atu, ho ngulu atu ai we, atu kelo ho alo ho declare marap na mina ngulu ga kau tam tam domo te mangna. Selo ngulu malang time rang ngo malang si gachina ngulu si selo Sangking Tap si ngulu dungtulo, soga tong arki, soga segi moro malanga aga so ngulu declaration madona, selo gula ko, Sangking Tap tu, Tafu renggung beso ngulu declaration madona hoga papu kabo ngulu, Tafu sabung sabung bor na papu kabo ngulu boundary madokana, ke paya lincho. Betul, betul. Bem simo dan aku cireng bitakai. Ke. Aku cireng bitakai. Ke paro.